Tawsawng tuk kan phung kan simpiaktu Pu Jonathan tuah kan sawm lai. Chun kan nu, kan nu leh kan unau. Lawng si lo le kan sûng ah hin hi kan fanu thihnâk lakah hin Bawm lasak thiam tla lakah gospel singer lakah hi mi pakhat hawng si le. Hi sûnnâk hi thawveng tak hen Lalpa Pathian nih mang kho ding tikhrâm hawng kan pêk ruangah chun Lalpa kan Pathian nih chawsâwlnâk hawng seh. Chun a bîk tak hen hi sûn hun, hi sûnnâk hun pawimawh tak lakah hin hi harsatnâk kan phun tla nih kan ting liau khawm ah hin a bîk tak hen Faruk khua tla sinah hin lâwmthu hawng simsa ka duh le. Hi vânduainâk, thihnâk kan tingnâk tla lakah hin kan mualphonâk ding, kan a dawh lonâk ding tla leh kan harsatnâk ding tam, kurinâk, bawmhbelhnâk, ṭangpinâk tla kan hei hawi tak hen hin, hin an Hinah kan farnu, kan fanu, kan unau a chang hen la, thihnâk lusûn tawpitu ding hen hawng kaltu zawng tla leh bîk tak hen hinah Faruk Local Church, Faruk khua umtu departmental umtu tla leh mipi zawng tla nih sûnnâk program tla hi tak hen ma kan siam piak. History sim ko ding hen mun tak tla kan ping ber ruangah chun bîk tak hen lâwmthu kan na si. Nung kan theih rawh hâwi hen hi kan farnu Pi Lalnipar hi pasal in lo kai hen um le, pasal dawngsung leh piute, fa tla hen lâwm yak mak hen hun nih tla mang hen, run rêl hen, âr bang lâwi hen um ding si. Sikhawmsele chu tusun ni ah chun Pathian thu tiam ting hen tual dâi thuah riat tang ah run in zâl ding hen Pathian thu tiam a tingnâk ruangah hin, hinah kan siang lo ngâi khawmsele, kan ui ngâi khawmsele, Lalpa nih hun hawng kan ruat piak mi hawng tleng ruangah hin duat thihnâk kan ting le ruak kung ah nan theih nan muh le hinah kan sim ngâk ah tling nan theih lai. Sawm chu tawite history hawng sim ding hen kan timhtuah mi nan mâi ka ah hawng rel hen, hawng um na le, mi tla lakah kan theih mi maw ngâk hen tam deuh, sau deuh kan theih mi um chun mâi le kan hun program kan timhtuah ding ma kumah na ma kan siar, ma kan piak hen, kan kan ti ding hen, kan sawm na hen, kan ngiat na sin. Pi Lalnipar testimony tawite, Pi Lalnipar hi hawng kan liam tak a um mi Pastor Vanlalsiam le Pi Kilsim fanu palinâk mi asi. Unau ngeizat paruk, mipa panih, pakhatnâk ah Malsawmmawi, panihnâk ah Vannuntin, pathumnâk ah Lalramzau, palinâk ah hi Pi Lalnipar asi le, panganâk ah Pi Lalpianpui le Lalinmawi hi an si le, mi paruk lakah palinâk mi hawng si. Pi Lalnipar hi kum 1992 August ni 14 Zirtawp ni ah suak mi asi le, baptisma chang hun chu 2007, chang tirtu chu a pa Pastor Vanlalsiam nih chang tir. Sinâk dîrmun class 7 asi. Umnâk kum, hinah kan samakpa Mr. Vanlal hen umnâk kum chu 2012 ah Pu Vanlal ngâk hen umnâk an nei. A dam liau hun ah Lalpa le Pu mi ah theih tuk rian a ṭuan le, a pa ministry ah tla sawrnâk lasak hen a bawm vima. Chun sawrnâk lasak zuamnâk ah tla suak hen championship sinâk, hlawhtlingnâk tla a ting tâwn. Chun BBTBC kawhmi sungah um liau tla branch KMP Pankhiang khua financial section ah fel tak hen rianṭuantu asi le, area khawm financial secretary mawhphurhnâk ting hen kum zeimazat a ṭuan. A thingsan, Pi Lalnipar hi kum 2018 thawk hen taksa ka si lo hen um le, doctor treatment hen a kal vima. Hinah kan samakpa khawm nih ngaihven tak hen doctor hernâk hen zong ah sara sum ah asi, doctor in tla hospital ah puk hen a kalpi vima, hawl chawp hen a sa ual bu kam tleh na pi si lo nak lai ngaihven tak hen a kalpi le. Si khawm chu sûn ni ah chun nungnâk tu hen kutvuat chungmang hen Pathian sinah hawng kan liam ta. Date ni 8.12.2023 Zirtawp ni, dâr 6 minit sawm ni ah cancer hen hawng kan thih ta. Hi suak ni ah chia hi Lalpa sinah a dîr ti hi mipi nih kan theih ding hen kan sim. Kan sim tâwn Lalpa nih hi Pi Lalnipar thlarau nuam tak, zalen tak ah kan ṭial kawl piak ding hen mal tak sawm piak seh. Dawngsung lakah zangfah te nung kan dîr piak kho si le, thungâi hen kan lâwm lai. Chumi a lim nûnah BNM nu zong ai aw hen Pi Nawlsung. Chumi lim ah YBA kawhmi zong ai aw hen, KMP nu zong ai aw hen, KTP nungâk tlangval zong ai aw hen, zangfah te hi mâi ah hen kan dîr piak aw la. Na min kan damnâk mi tla kha. Pi Nawlsung BNM nu zong ai aw hen. Pi Lalnipar, dang liau nu, Bawm nu nau nu zong zong sangah na ṭhatnâk le na pârtuahnâk tla, na thangṭhatnâk tla. Nang kan bawm le, tuah lam nu sun thawk kan tun. Siang lo khawmsele hawng kan liam tak ko. Mipi hawng kaltu zawng nih zâtâk le ni thlahnâk program hi hmun ah tluk khua. Kan Lalpa Jisu Krist zângfahnâk le Pa Pathian siaherhnâk le Thlarau Thianghlim pawmnâk tla chu tu thawk zungzâl tiang kan nek tê si zungzâl seh. Tuipui râl ram sawtlir vêl te u, ni tla ngâi lo ram nuam saw. Hmangaihtu lal nunnêm khawpui ah ni si. Aw chu hun nuam a lên hun tu, ka ngâk hlel em, ka ngâk hlel em. Zion lawng lian a kal mêk e, ram tiang khawpui pan tûr ri. A tu a piang te kan Lalpa'n a buatsai a nih. Aw chu hun nuam a lên tûrin Zion lawng lian a her liai liai. He khawvêl ah kan lên chhûng hi chuan lungngaihṭâhna a vang lo va. Angel vâr den lawng chawlhna tlâng thianghlim ah aw min lo hmuak ang a, ṭhenna rêngrêng a awm tâwk lo vang. Zion lawng lian a kal mêk e, ram tiang khawpui pan tûr ri. A tu a piang te kan Lalpa'n a buatsai a nih. Aw chu hun nuam a lên tûrin Zion lawng lian a her liai liai. Ka châna lei a ral hung ngah chuan ka ngâi lawng khawvêl ram hi Immanuel hmangaih khawpui ah chuan kan lên hun tûr ngâkin ka rûm vawng vawng a lei hreawm a. Zion lawng lian a kal mêk e, ram tiang khawpui pan tûrin a tu a piang te kan Lalpa'n a buatsai a nih. Aw chu hun nuam a lên tûrin Zion lawng lian a her liai. Vân hmun rokual zângfah ram khi mi thenhlim tla in asi. Amah sinah um bâk ding hen laikulh thil tla chu lawm le. Laikulh ni a dawng tikah hi nûnah Zungzâl in nuam rokual tak ah um tla chu dâwngkhât an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen chi kip phung kip an sâwm